Asosiasaun Jornalista Timor-Leste, AJTL, kontra notifikasaun husi PCIC ba xefe redasaun no jornalista Jornál Independente tanba kontra Lei Komunikasaun Sosiál. Asosiasaun Jornalista Timor Lorosa'e, AJTL, hato'o deklarasaun ne'e durante konferénsia imprensa iha sede Fatuhada, Dili, segunda-feira, loron 24 fulan outubru tinan ne'e. Prezidente AJTL, Zevonia Vieira, nu'udar mós portavós AJTL, observa: karta notifikasaun husi PCIC ba redasaun Jornál Independente relasiona ho notísia edisaun loron 11 fulan outubru tinan 2022 hamate liberdade imprensa. Jorginho dos Santos no jornalista Domingos Gomes, nu'udar tentativa no ameasa ida ba independénsia jornalizmu no liberdade imprensa iha Timor-Leste, hanesan haktuir iha Konstituisaun RDTL artigu 40 no 41. AJTL haree katak PNTL nia karta notifikasaun ba redasaun Jornál Independente relasiona ho notísia edisaun 11 fulan outubru, ho títulu "Ezijénsia Demite Gastão, Komisáriu Mateus hatán katak PNTL simu karta husi Vise-Ministru Justisa no Vise-Ministru Obras Públikas", no ho nia notísia ho títulu "Deskonfia Vise-Ministru Justisa haruka karta ba Komandu PNTL atu demite Gastão", nu'udar aktu represivu ne'ebé rejime ditadura hanesan Orde Baru. AJTL mós konsidera karta notifikasaun ne'e nu'udar aktu represivu ne'ebé hanesan rejime Orde Baru uza iha tempu okupasaun Indonézia, hodi hanehan jornalista no média atu labele fó sai lia-loos. Notifika xefe redasaun Jornál Independente Jorginho no jornalista Domingos Gomes uza Kódigu Prosesu Penál, la'ós aktu demokrátiku, tanba notísia sira-ne'e ne'ebé Jornál Independente publika ne'e produtu jornalístiku ne'ebé bazeia ba faktu, la'ós aktu krime, no ida-ne'e nu'udar parte ida husi papél média kontrolu sosiál hodi hakonu sidadaun sira-nia direitu atu asesu ba informasaun loloos no kredivel kona-ba servisu públiku hotu-hotu. Karta notifikasaun ne'e hakanek ona liberdade imprensa no valór demokrasia iha Timor-Leste, iha tempu ne'ebé Timor-Leste prepara an atu tama iha ASEAN. Bazeia ba razaun sira temi iha leten, AJTL hakarak hato'o nia pozisaun hanesan tuirmai. Ida, AJTL kontra no kondena notifikasaun husi komandu. AJTL husu ba Komandu Jerál PNTL atu hapara notifikasaun ba redasaun Jornál Independente no husu atu uza Lei Komunikasaun Sosiál hodi rezolve kazu sira ligasaun ho produtu jornalístiku. Reportajen Setelinda Bragança, Vitoriana Brites, Televizaun Timor Post.